Joto no bo screen no ri ye tongmo photo no nuh ye sbo, akhe se kmajatma hing ye nrao choungpai ye tong khna hing ye ang ma choungphi ou. Bo screen no nrao nuh ye tongmo brouh ha ni mmung khebu Bishal Reang hing yag ou, akhe se bini loge wo bini bike KTM tong ou. Abo lai thanai yo Budbar Wednesday ni sal wo khe bung Gobindopara, Chandipur, Kanchanpur wo bung thanng ye berai ni hing ye thanng ou. Abo Budbar wo bung aro zaga wo thanng ye Brihospodibar, Thursday ni hor wo khe bung aro zaga ni bini bike bai khe no bung pherao ye phai ha. Abo pherao ye phaimo ni jora wo bini bike chabi krai ye mtui zaga wo krai ye thanng mi bung pho no, bro zaga wo krai mi abo le thik khe no sa ye lamai ya, are hingphi pho no bung sa aro zaga wo krai mi hing ye bung bini bkha bai khe ye choungmo khe wo, jepho Kanchanpur area wo no krai mi hing ye bung sakhlai ye tong ou, are hingphi pho no bung ro zaga krai mi hing ye choung ye lamai ya. Akhe se bini para khebu Balanol Chhara, akhe se je brouh pho bini chabi je thing zaga wo kraimo khe ye mai ye tongmo, akhe se nuhmo khe ye ong ye tongnang sing khe bini bike chabi no je brouh ong pho screen no ri ye tongmo number wo contact khe ye krunglaimaimo ong khe hamnai. Bini bike chabi yo khebu KTM rubber sticker khe ye tong ou. Joto je nai ye tongnai bo video no share khe maimo ong khe hamnai, tma hing khe bung pho no khatung khaslak khe ye khatung ye lamo bini bike chabi krai ye thanngmo ni baoh ye. Uaingsouh ye abo bike chabi kraimo mainai akhe se nuhnai rao le je brouh pho screen no ri ye tongmo wo krungmai khe hamnai. Abo chabi yo khe KTM rubber sticker khe ye tong ou.